Ciao zia Lidia, bentornata. Ecco. Eccola lì. Ciao, Giuseppe. Ciao, zia. Siamo di qui. Da questa parte. Ciao. Girati un po' di qua, zia Lidia. Girati di 40, no, no, no. Ciao, Giuseppe. Sinistra, a sinistra, a sinistra. Ciao, mi vedi? Da qua. È brutto. Ancora un po', eccola. Èla la to moroseta, Giuseppe, quela lì? Che bela quela, quela buteleta lì. Sì. No come quel'altra che te gavei, che l'era antipatica. E vuto che te diga na roba, Giuseppe? Sì, dimmi. La gavea le mane longhe. In che senso, scusa? No. La me robava el filofort. No, cosa? Sì, el filofort, l'ho vista che la rupetava nela scatola dele spolete, la se mete in scarsela el filofort. Ma no, figurati. Sì. Poso dirte na roba? Sì, dici, dici. Son sicura al 100 par cento la s'ha portà via anca la gondola de Venessia che gh'era sul comò. No. Quela che se tacava e la se iluminava. M'ha portà via anca la scufieta che la gavea intorno la bambola de ceramica che gavea sul leto. Anche quella? Sì, e sèto secondo mi cosa la s'ha messo anca in scarsela? Anche. El sombrero da messican che gh'era in coridoio. No, ma scusa, perdona. No se l'ha messo in scarsela, l'ho... Sì, ma come? Cioè un sombrero in una tasca. Che la gavea quel bruto vissio lì, che l'ho vista un giorno in via Nova col sombrero indosso. Ma no, dai, zia Lidia. No, non ci credo. Ma no. Che l'era picenina, la parea un panaroto. Panaroto col capelo. Vabbè, insomma. E anca to zio no l'è bon de catar. Cosa? El posacenere che gavea fato to cusin, che gavea fato el posacenere col Das quando l'era a scola par la festa del bupà. Anca quel no 'l la cata più. Niente. Ma sarà la rabia che l'altra... La ladra? Sarà la rabia che... No, la... E t'è fato ben a molar quela moroseta là. Sì, me ga fato ben. Che no se va mia nele case dei altri a robar anca le gondole. No, ancora, Cristo. Dimmi. E sèto ci gavea quel vissio lì, Giuseppe? Sì, chi? Te lo ricòrdito so fiol de l'Atilieto Autostop? Te lo ricordi? No, scusa, porta pazienza. Chi è l'Atilieto Autostop, scusa? L'Atilieto Autostop, quel che gavea la falegnameria. Che se indormessava finché el taiava l'asse, s'ha taià quatro mesi déi... No, no. Era cussì. No, non c'è. No, vabbè. Povero Tilieto. Ma poveretto, scusa. Adesso, vabbè, salutiamo il Tilieto Autostop che se ci sta guardando, insomma, cioè. Dai, te lo ricordi? No, non me lo ricordo proprio, sai. Te lo ricordi so fiol? No, come si chiamava? Quel che andava sempre via col Semo. Ah, che compagnia, oh, fantastica. Sì, sai parché i lo ciamava Semo? Sì, immagino. Parché l'era semo. Ah, ok, no. Ecco, vedi. Ah, non c'era... Quel che gavea el bruto vissio, andava a la Standa a robar. Quando èlo che te vien catarme, Giuseppe, con la to moroseta? Presto, presto, presto. Che ghe fao tastar le crespele? Sì. Le crespelle? Le crespele col prosciutto, con la sotileta Kraft. Ah, con la sottiletta. E dopo ghe fao la cotoleta impanata. Ah, come? Ghe piaxe la cotoleta impanata? Ghe piàxela? Penso di sì. Che vuto, el brodo coi gratini o co le steline? Ma no quel de dado, no. Ah, no? Fato de galina! O ghe piaxe el minestron co le còdeghe a la to moroseta? No, non penso. Quel che taca. Sì. Senti, sa, domandar se te le fè bele le cache. No, ok, vabbè. Sì, cioè... E la to moroseta le fala bele? Non lo so. Domàndeghe, che bisogna farle bele le cache. Chiederemo. Se le cache i è beline, adio le medicine, sèto? Ah, ok, va bene. Ecco. Medicine, difeto de aria, Giuseppe. Grazie. Sì, sì. Me racomando, no tenerla. Che dopo te vien su un sbufo, te ghè el fià pesante. Va bene, stai tranquilla. Seguirò i tuoi consigli. Ciao, zia Lidia, grazie. Ciao, Giuseppe. Ciao, un bacione, zia, alla prossima. Grazie. Buonanotte. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, La Fal.0 Serramenti.